ꞌMí ăn ꞌnặn slow, ꞌmí ăn ꞌi ꞌdiến ꞌquái ꞌnọi slow. Wow. Ô. ꞌCại ải seng ꞌmí ꞌi ꞌdiến ꞌquái ꞌnọi ꞌmá ꞌmặc slow ꞌquá. Ăn ꞌmắn ꞌnhá ꞌmá khắp hảư bai ꞌquá. Em Hương ꞌmá ỉn ꞌcứ hiên tuôn dáo ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ới. Tuôn dáo. Nè. Bái nọ Hương. ꞌMặc ải ꞌlẹo ꞌquá. Ải, ải. Hảư ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc ải ꞌlẹo ꞌquá. Cót khen ải, ải khen. Cót khen. Cót khen. Cót khen. Cót khen. Khắp khen ꞌmá ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ới. Cót khen. Cái ý cái khắm ấy nó. Yên, cái ꞌmắn lối mà, ý cái khắm ꞌmắn phó đấy. Pin hả sa ai nè. Ý đó ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMá ꞌnị té đảy cắp em. Đảy cắp em Hương. Chả em Hương đâu ꞌquá, ꞌmá kén día cắp em Hương đâu ꞌquá. Say song tuôn dáo đâu. Sau em sư ꞌchí ꞌchí au ꞌcọ ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌChí. Khai phao ꞌmá ꞌlạ, khăn ꞌnị phao au ꞌquá. Khăn ꞌnặn ải seng ꞌmắn, ải seng au ꞌquá, au em Hương ꞌquá. Ải seng ꞌchí ꞌchí au té ꞌlạ ꞌnớ. Khăn ꞌnị lo, khăn ꞌnị lo, ải ăn, ải sư lo ꞌnhá ꞌmá khắm iêu ꞌnọng em Hương kin dú say song ế, khăn ꞌnị lo. Khăn ꞌnị é tảu é hả té em ơi nó ꞌmá ꞌchiếng hả ꞌmơi ăn. Ải hả sư ơi, báu lo hông nè, khăn ꞌnị lo, khăn ꞌnị lo, khăn ꞌnị, ải, ăn, khăn ꞌnị ải seng ꞌmá, khăn ꞌnị, ải seng ꞌmắn ꞌmá kén día cắp em Hương kin dú say song ꞌlạ, khăn ꞌnị nè. Bái. Khăn ꞌnị ăn ải, ăn ải sư nó ꞌmắn hả khắm pay tin pay ꞌmứ em Hương ăn, khăn ꞌnị em Hương ăn. Báu hên ải ăn hả sư ꞌmá dam em Hương kin dú say song ế ꞌnị, hên ꞌmắn ꞌtưa điêu ꞌnị. Khăn ꞌnị ꞌchớ ꞌmá ꞌpú ꞌmá ꞌhứ, ꞌchớ ꞌlạ ꞌlới ꞌmá ꞌpú ꞌmá ꞌhứ đảy ꞌchớ ăn ꞌmá dam em Hương kin dú say song tuôn dáo ế ꞌnớ, ải seng ꞌnớ. Ải sư ꞌnớ hên đó đe, ải sư đó, ải sư. Ải sư ꞌmá dam ꞌnọng ế ꞌnớ hên đé. Báu ải sư ꞌmá dam ꞌnọng ế ꞌnớ, ải seng ꞌnớ. Ải ꞌmưa ải ꞌcọ ꞌmá báu sa báu ải sư ꞌmá dam ꞌnớ căn ꞌnớ. ꞌMá dam em Hương kin dú say song tuôn dáo ế ꞌnớ. ꞌNọng đó ải sư ơi. Ải hả sư chăn chái báu thảu, tảu ꞌmá hê báu ꞌmá dam em Hương kin dú say song ế hên đé. Dú ꞌnớ em sư ơi, ꞌmắn pên ꞌsịn ꞌhịn đi ꞌhịn ꞌsịn. ꞌMắn ꞌmen em sư báu ꞌmá dam hơng đaư ꞌquá, ꞌchớ ꞌmá dam. ꞌMá dam ꞌtưa điêu đé. ꞌMắn ꞌhướn ꞌhướn, em Hương ăn ꞌhướn ꞌhại lai ꞌquá. Sao? Ải ꞌmuông bua hên. Ải bua ꞌnị. Ải bua ơi, hên lo, hên quảng man quảng điế lo, hê hăn chăn chái dăng căn ꞌnị, hê báu ꞌmá dam em Hương kin dú say song ế ꞌnị. Khăn ꞌnị ꞌchớ đó ꞌcoi au ꞌmá ế ꞌnớ. Au ꞌmá dam em Hương ế ꞌnớ. ꞌCoi ải, hên ải bua chăn chái, ꞌpo ꞌnọi ꞌpo đé đi ꞌquá, căn ải. Căn ải ꞌnặn ꞌcoi au ꞌmá ꞌnớ tảu lăng ꞌnặn ꞌnớ. Té ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌnị ải seng ꞌnặn ꞌcoi au ải bua ꞌmá dam ꞌnớ tảu lăng ꞌnặn ꞌnớ. Báu ꞌmen ét thớng ải bua. Bái. Ải bua lai chảu ơi. Hê báu ꞌmá dam em Hương ế căn ꞌnị, em Hương nó ét thớng ế lo. Ải bua ơi, ꞌchưa ꞌmá ꞌmứng báu ꞌmá ꞌnạ, khay em Hương ét thớng ꞌva ꞌnạ. Em Hương ét thớng ế lo ải bua ơi. ꞌPo đé đi ꞌpo đuông căn ꞌnị, hên quảng man quảng điế căn ꞌnị. ꞌPo tăm tăm dú căn ꞌnị ải bua ơi. Ải bua ăn tăm tăm dú báu. Căn ăn ải bua ăn ꞌcọ ꞌmặc ꞌmắn é à, ꞌmắn em báu ꞌmặc ꞌmắn đa, ải ăn hả ꞌmặc. Em ꞌmặc, em ꞌmặc té em ꞌmặc ꞌnọ hên quảng man quảng điế ꞌnạ, em ꞌmặc ꞌnọ ải seng ơi. Báu hả hên, hên quảng man quảng điế, hê báu ꞌmá dam em Hương ế căn ꞌnị. ꞌMặc ải bua ꞌquá. Căn báu ꞌmen ꞌmặc ải Bua, căn ꞌmá ứn ải ꞌcoi au ải Bua ꞌmá ꞌnớ. Đôi, kin Hương ꞌnạ, căn ải ꞌcọ báu ꞌchưa ꞌmắn đa lo ꞌmá ꞌnị ꞌnạ hả. ꞌHới ải Bua ꞌmắn báu ét thớng em đốc ꞌquá ꞌnạ, ꞌmắn pên sao đi ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌmưa tít tít ăn. Nên là quay đón hả? ꞌHế báu ꞌmá dam, ꞌhế báu ꞌmá dam em Hương ꞌnị ꞌcọ ꞌnị, em Hương ꞌnị ꞌhế ꞌthới ꞌnị ꞌlẹo, ải Bua ơi, hên cuông ꞌmáng cuông đia, hên té chăn ꞌchái. Ải sai Seng ꞌhế báu ꞌmá ꞌnị. ꞌCón táo lăng ải ꞌcọ au ꞌmá ꞌnớ. ꞌMắn pên ꞌsịn ꞌcọ ꞌnọ ải Bua, ꞌmá ꞌmen. Ải ꞌcọ au ꞌmắn ꞌmá lỏ, ꞌmá khắp sa em ꞌnớ ꞌcốn ꞌnớ. Ta ꞌmí ꞌmía ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc lo, ải Bua ơi, ta ꞌmí ꞌmía lo. Té ꞌhặn dản tô ải ꞌmá ꞌmặc ꞌcọ ꞌnị, dản tô em Hương ꞌcốn pha ꞌhại a. Sau ꞌcọ ꞌva dản tô ꞌcốn pha ꞌhại báu ꞌmí pha ꞌlắm ꞌcọ ꞌnị, ải Bua ơi, dản tô em Hương a. ꞌHế báu ꞌmá dam em Hương kin dú ꞌsáy song ꞌnị ꞌcọ ꞌnị, em Hương ꞌnị ꞌhế ꞌthới ꞌnị ꞌlẹo. ꞌCón ải Bua ꞌmắn pên ꞌcốn ꞌcọ ꞌnọ khăn ꞌchái ꞌcọ ải ꞌcọ hák ꞌmặc ꞌlé em ꞌlé, ꞌmắn pên khắp, siêng hăn hăn ꞌmá ꞌnị, ải Bua ꞌnị chắng ꞌmặc khắp ꞌmá ꞌnị. Khăn ꞌnị ꞌhế báu ꞌmá dam ꞌcọ ꞌnị. ꞌCốn em ꞌcọ hák ꞌmặc ꞌmắn ꞌnạ, ải Bua. Ải Bua ꞌkhới ꞌnọ ꞌpưa ꞌcọ é tham ꞌmặc lo, ải Seng ơi. ꞌHế báu au ải Bua ꞌmá ꞌnị, ꞌmá ꞌnị ꞌnạ, em ꞌmá ꞌpọ em Hương ꞌnạ. ꞌCốn ải Bua ꞌmí ꞌmía ꞌcọ hák ꞌchí ꞌmặc ꞌquá. Ải Bua ꞌmí ꞌmía ꞌcọ hák ꞌchí ꞌmặc ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌcốn ải Bua ꞌmí ꞌmía ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc. ꞌCốn ꞌmự ứn ải ꞌcọ au ꞌmắn ꞌmá ꞌnớ ꞌcốn ꞌnớ. Ải Seng tham lo, é ꞌmặc ải Bua ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ơi. Tỏn ꞌcốn lo báu é ꞌmặc ꞌcọ đảy, hák ꞌva hên cuông đia lo, hên ꞌmứng cuông ꞌmáng cuông đia. Hên é ꞌthới ꞌnị lo. Hên é ꞌthới ꞌnị ꞌquá. Hên é ꞌpọ ꞌnạ, é ꞌpọ ꞌnạ ải Bua. ꞌNắm băm ꞌpú ꞌmá ꞌhứ ꞌcọ ꞌva ꞌnạ Seng ꞌnớ. ꞌSịn lo ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌí té em Hương é ꞌthới ải Bua lo mết cứ, hák ꞌva ải Bua lo ꞌchí ꞌmí ꞌlới ching bai. ꞌPưa đảy ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi, lăng ꞌdệt ꞌhướn é, hák ꞌva ꞌhướn ꞌcọ đé ꞌpưa ꞌhế ꞌpú ꞌná é ꞌva ꞌnặn ải Bua ꞌnạ. ꞌNín táo lăng em Seng ꞌmá ꞌnăng ꞌchí ꞌmá ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ơi. Hây ꞌcốn ꞌva é ꞌthới ải Bua lai ꞌcọ ꞌnhá hao ꞌnhang ꞌmứa đảy ꞌnớ, ꞌpưa ꞌhọt ꞌcọ đảy ꞌnớ. Thả ꞌmắn hák ꞌmá hả ꞌcọ ꞌhướn ꞌtẹ đảy ꞌnớ. Khay ꞌva ải Bua ꞌmá té ꞌchí chúp kẻm ải Bua lo khăn ꞌnị ꞌnạ. ꞌVa ải Bua ꞌmá đảy ꞌchí chúp kẻm máư. Cóng é hảư hên tỏn ꞌnạ, ải Seng ơi. Cóng é hảư hên tỏn ꞌnạ. Chúp kẻm ꞌmắn ꞌquá. Ải Bua ꞌnớ ꞌcọ ꞌva ꞌmá đảy ꞌchí chúp kẻm ꞌva ꞌnặn ꞌpi ꞌnọng ơi. Hák ꞌva chúp ꞌnọi ꞌtẹ đảy ꞌnớ, chúp kẻm ꞌmắn ꞌcọ ꞌnị, au ꞌmắn ꞌmứa ꞌhướn, au ꞌmắn ꞌmứa ꞌhướn é lê. Ải Bua ꞌnạ. ꞌCón, ꞌcón ꞌchí hảư ꞌmắn chúp kẻm ꞌtẹ đảy ꞌquá. ꞌCón ải Bua ꞌmặc khắm đảy, ꞌmặc khắm ꞌmặc dám đú tin đú ꞌmứa đảy. ꞌCón ꞌcọ hên, ꞌcón ꞌcọ hên ꞌnặn ải Seng ꞌcọ, ꞌcón ꞌcọ hên ꞌmứa, ꞌcọ hên sua, ꞌcón báu hẳn ꞌcọ hên ꞌí piếng ꞌmứa ꞌcọ lai chảu ꞌmứa ꞌchí ꞌmứa đé, ꞌcọ hên lai chảu ꞌnặn. Sau báu ꞌmá ꞌtáng theng ꞌháu ꞌcọ đảy ꞌnạ, ꞌmá ꞌtáng ꞌquái ꞌháu ꞌcọ đảy ꞌnạ. ꞌMứa ꞌtáng lai chảu ꞌí piếng ꞌmứa ꞌtẹ ꞌmự ꞌnạ, hák ꞌva ꞌmứa tốc song ꞌmự đé. Tốc song sam ꞌmự ꞌhịn ꞌcọ đảy ꞌnị, ꞌmá ꞌí ꞌtươi phúc ꞌva ꞌhịn. ꞌÍ ꞌtươi phúc ꞌva ꞌhịn báu? ꞌÍ ꞌtươi ꞌva ꞌhịn, ꞌva ꞌchớ đảy ꞌí hák, ꞌchiếng ꞌí ꞌchớ, ꞌmứa ꞌí hák táng ꞌmứa ꞌhịn, é ꞌmá dám ải hả sướng khen é ꞌmá dám ꞌmắn. Ải Seng khay ꞌí hák táng ꞌmứa ꞌhịn. ꞌMá dám ải đảy ꞌcọ báu ꞌnhính ꞌtươi táng ꞌmứa ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnhính ꞌtươi đảy ꞌmắn ꞌchí ꞌmá dám ải Bua ꞌnị, ꞌnhính ꞌtươi ꞌnạ. Táng ꞌmứa ꞌchí ꞌmá dám ꞌmắn ꞌí tỏng ꞌnị, ꞌmá dám ꞌí tỏng ꞌnị. Phaư ꞌcọ ꞌchí ꞌmứa lo, bản ꞌnọng lo, ꞌmắn ꞌchí ꞌhụ ꞌsớ ꞌhụ ꞌtau đảy ải Seng ơi. ꞌMắn ꞌhụ ꞌsớ ꞌhụ ꞌtau ꞌnọng chắng báu ꞌmứa. Sau ꞌmá dám cắp ꞌhướn, sau ꞌmá dám ꞌhọt ꞌhướn thôi ꞌnị ꞌnọng ꞌván. ꞌVa ꞌhế hên ꞌhướn ꞌnọng ꞌquá ải Seng ơi. ꞌMá táo lăng ải ꞌnặn ꞌcoi au ải Bua ꞌmứa đé. Ải Bua ơi, ꞌnọng té hảư ꞌnón, é hảư ꞌnón dám em Hương ꞌcọ ꞌnị. Dú ꞌva ải Bua ꞌmá đảy ꞌchí hảư ꞌnón dám em Hương ꞌquá. É hảư ꞌnón dám em Hương kin dú ꞌsáy song tuan dáo ꞌcọ ꞌnị. Ải Bua ơi, ải Bua ơi, ꞌva ꞌmá táo lăng ꞌnặn ꞌmá ꞌnón dám em Hương ê ꞌnớ ꞌva ꞌnạ, săng đảy ꞌmứa ꞌnạ, ꞌcốn ꞌmá táo lăng ải ꞌcọ báu ꞌmá ꞌnón dám ꞌnớ. ꞌMá táo lăng ꞌnạ é hảư ꞌnón dám em Hương. Chả ꞌva ꞌmí ꞌmía ꞌcọ hák ꞌchí ꞌmặc ꞌva ꞌnạ ải Bua ꞌnị ꞌnạ. ꞌNặn ꞌcọ ꞌpo ꞌnọi đé đi đé, em đé, em hên ꞌcọ ꞌpưa đi ꞌquá, ꞌpưa đé đi ꞌquá, ꞌnọ. Pên ꞌsịn ꞌnị, ꞌpi ꞌnọng ơi, hên ꞌnạ. ꞌMá ꞌmen ꞌnạ. Chóp ải Bua ꞌmắn ꞌthới ꞌva ꞌnạ ải Seng ꞌmá ꞌnọ, báu ꞌmặc ꞌcọ đaư, ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMắn ꞌnị ꞌnạ, báu ꞌmặc ải Seng ꞌcọ ꞌmặc ải Bua ꞌthới. ꞌNạ cắp em Sư ꞌthới ꞌva ꞌnạ đai chảu ꞌlẹo ꞌmặc phaư ꞌhén đai đi, ꞌmặc ải Bua báu? ꞌMặc ꞌcặn ꞌla, ꞌpưa ꞌcọ tham ꞌmặc ꞌla, ải Seng ꞌcọ é tham ꞌmặc ꞌlẹo. Hák báu ꞌto ải Bua ꞌquá. Ải Bua ꞌcọ é ꞌla ải ꞌcọ é ꞌmú ꞌmứa ên ꞌlẹo. É ꞌmứa dám ên ꞌlẹo. Khay ải tham em ꞌnớ. Ải Bua, ꞌlẹo ải Sư, ải Seng, sam ꞌcốn lai chảu ꞌnị, ꞌchí ꞌmặc phaư đi em, ꞌchí ꞌmí, ꞌchí ꞌmặc phaư ꞌhén đai đi khay. Khăn ꞌnị ꞌnạ, em ꞌmặc ꞌnạ, em ꞌmặc ꞌla ải Bua ꞌhén Sư. Ú, em ꞌmặc ải Bua ꞌhén Sư. Em ꞌmặc ải Bua ꞌla ải hả Sư, chăn chai ꞌhế thảu. Dế, ải hả Sư chăn chai ꞌhế thảu ꞌmá báu? ꞌNọ, ải Bua chăn chai ꞌhế thảu ꞌva ꞌmen ꞌnạ, ải Sư ꞌnạ, ꞌmá ꞌngớng, ú, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌngớng ꞌchí, em Hương ꞌchí ꞌmặc ải Sư cắp ải Bua ꞌthới, ꞌcợn ải Seng ꞌlẹo hảư bua, ꞌmạy khảm pá khảm ꞌpú ꞌmá ꞌlẹo, é, hên em Hương ꞌnạ, ꞌmắn ꞌva em Hương ꞌchí ꞌmặc chảu ꞌnạ, hák ꞌva em Hương báu ꞌmặc chảu ꞌcọ đaư, ꞌpi ꞌnọng ơi. Ải Seng ꞌlẹo hảư ꞌmá. Khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, ải ꞌlẹo ꞌmí ꞌnặn slow, ꞌmí ꞌnặn ꞌi ꞌdiến ꞌquái ꞌnớ slow. Khay ải seng ꞌmí ꞌi ꞌdiến ꞌquái ꞌnớ, báu ꞌmặc slow ꞌquá. ꞌMắn ꞌnhá báu khắp hảư ꞌmá ꞌnhính ꞌquá. ꞌMắn báu khắp hảư ải ꞌcọ ꞌnọ, báu ꞌpé em ꞌcọ ꞌnị em. ꞌQuá. Ôi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnạ, chang ꞌtố ꞌmá em ꞌhướng ꞌnị ꞌnạ. ꞌCợn ꞌmưa ải sư ꞌmá, ꞌmặc ải sư, ꞌcợn ải sư ꞌlẹo báu ꞌtố đang hưng ꞌpé ải seng ꞌnị ꞌcọ ꞌlẹo ꞌnọ. Ải seng ꞌnặn ꞌmắn ꞌnặn phao phú thôi à. Sau ꞌcọ báu ꞌmá phao chính ꞌchí phú hăng đảy ꞌquá, sản tơ lai ꞌviạk ꞌhướn ꞌnạ ꞌquá, ải seng. ꞌSịn ꞌnọ. Đen ꞌmơn ꞌi ꞌpiếng ꞌcọ ꞌnhắng ꞌva ꞌnọ ꞌva đảy in sương ꞌhế ꞌnạ. ꞌNọ ꞌmơn hôm ꞌva ꞌnọ ꞌmơn ꞌnọ. ꞌMơn ꞌnọ ꞌmắn ꞌi ꞌpiếng ꞌnọ, ăn táng ꞌmá in ꞌmá kin phở. ꞌMá ꞌmơn ꞌna Kim Cương ên. Ải quảng ngoan ꞌnị. Báu đảy ải thông báu đảy ăn số bát. Ải Dũng Tươi à? Báu đảy, báu ꞌchư ải Dũng Tươi đảy. Ải ta đi. ꞌMưa ꞌnớ ăn ꞌmá ꞌtoi ăn ꞌna Kim Cương ꞌhế ꞌnớ ꞌnị. Ồ, ꞌmá ꞌchớ ải Kim Cương ải đaư ꞌquá. Khay, khay. Khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, ải Kim Cương ơi, khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, ꞌmướng ꞌmá khắp ꞌsớ ꞌmá ꞌpá ꞌcọ đảy chảu theng, báu ꞌmá khắp ꞌsớ em ꞌhướng kin dú ꞌsớ song. Khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị em ꞌhướng té em bang ꞌmướng thôi ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌnạ, em ꞌhướng té, em ꞌhướng té em ꞌmá ꞌmặc ăn. Ải bua té đảy chảu thôi ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌnạ, em. Ôi, ꞌpi ꞌnọng ơi, ải Cương ơi, ải Kim Cương ơi. Tôm pang sang dao ꞌnớ, em ꞌlẹo đảy đin, em ꞌhướng ꞌva ải ꞌmá khắp ꞌsớ. Sau lai chảu ꞌtẹ báu ꞌmá ꞌmặc khắp ꞌsớ em ꞌhướng ꞌhế ꞌva ꞌnạ, ꞌchí ꞌchư ꞌva khay ꞌchí bang ải sia ꞌmá ꞌmặc ải bua ꞌtẹ ꞌva ꞌnạ. Em ꞌmá ꞌmặc ải bua té đảy chảu thôi ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌnạ. Khăn ꞌnị ꞌchí bang sia ꞌnớ, khăn ꞌnị báu ꞌmướng au ꞌi ꞌtươi thôi ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌnạ. Dế, ải Cương, ải Cương ꞌnạ báu au ꞌi ꞌtươi ꞌtẹ ꞌquá. Báu au ꞌi ꞌtươi, té khong ꞌtẹ ꞌnớ. ꞌMướng ải ꞌnọ, báu au ꞌi ꞌtươi ꞌsớ. Ăn ꞌcương khong ꞌtẹ ꞌquá. ꞌMắn báu khó ꞌcọ ꞌnọ, ăn ải, ăn. ꞌMắn pên ăn dú, au, pên ꞌmá ꞌí em ꞌmắn pên lượt ꞌnạ. Pên. ꞌMắn hăn lượt, ꞌmắn hăn lượt. ꞌSịn ꞌnọ, ꞌsịn ꞌnọ. Tơm bơm khay ải Cương báu ꞌmá dam ꞌcọ da ꞌnị ꞌnọ. Ải Kim Cương. ꞌMắn chắng ăn, ꞌmắn chắng em ꞌhướng kin dú ꞌsớ song ꞌlẹo à, ꞌmắn chắng ꞌhế báu ꞌmá dam em ꞌhướng à. ꞌMắn báu ꞌmá hưng ꞌnạ ꞌva ꞌcợn em. ꞌMắn ꞌmá song sam ꞌmự ꞌtẹ thôi, khăn ꞌnị ꞌmắn báu ꞌmá dam em ꞌhướng ꞌsớ ꞌlẹo à. Khăn ꞌmắn báu ꞌmá dam ꞌlẹo ꞌquá. Khăn ꞌnị ên báu ꞌmá, ꞌpọ ꞌva ꞌmắn báu ꞌmá dam em ꞌhướng ꞌlẹo à. ꞌNọ, ꞌmắn ꞌmen pên ꞌsịn, ải Cương, khay ải seng té ꞌcọ ꞌchí ꞌmá đơng đơng dú ꞌlẹo, ꞌpi ꞌnọng ơi, đảy ꞌmá ꞌlẹo ꞌnạ ꞌnị ꞌnạ, em ꞌnị ꞌnạ. Khăn ải bam ꞌva em ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc ải, hên ải ꞌnặng hao bu ꞌmạy pha, pá ꞌmá ꞌpé ải ꞌpiạk ban ꞌnạ hà. ꞌCợn top ꞌva ꞌmặc ải seng ꞌmá ꞌcọ ꞌva ꞌnạ, ꞌmặc ải bua thôi, thôi ꞌnhớt ꞌnạ, thôi song đơ ꞌmặc. Ải sư ké cú nan tháu thôi. ꞌPọ ꞌva ꞌpơn chăn chai ꞌnọ ꞌmặc pay bến ꞌnọ ꞌcọ, pay ꞌmín pay ꞌmưa, em ꞌhướng ꞌmắn len báu phao ꞌvắn ban ngăm ꞌhế ꞌchí khắp thăm ꞌmá, em ꞌhướng phao ꞌmưa au ꞌmắn cột sưa. Ải sư báu. Ải sư té đảy chảu chăn chai pá tháu ơi. Em, ꞌmưa ꞌmắn tun ꞌmưa ꞌquá, ꞌpơn ꞌmắn ꞌcọ hên ải sư té đảy chảu chăn chai pá tháu ơi, hảư pá tháu dam em ꞌhướng kin dú ꞌsớ song căn ꞌné. Khắp, khắp, ꞌmưa ha ải bua khắp, ải sư ꞌnọi khay khong hẹng ꞌmặc sau đon ꞌnạ. ꞌNọng té ꞌcốn phai báu ꞌmí phaư lăm ꞌcợn ꞌné, ải sư ꞌcốn pha tắm báu ꞌmí phaư ô ꞌcợn ꞌné, ꞌnọng té táu ꞌchí dăm thăm khảu ê lo. Dú lắc căn ꞌnọi nưng, ꞌmắn ꞌnặng ăn, ăn ꞌnặng hên khảu ꞌchí ꞌnặng, ꞌnặng khảu nả phim đi. Dú ꞌsịn ꞌnạ. ꞌNọng té chăm căn đảy, ꞌmắn báu khảu nả phim. ꞌNọng té ngăm ꞌchí táu ꞌchí ha la ꞌva ꞌmưa ꞌhay ꞌnay, ải ha sư chăn chai pá tháu ơi. Táu ꞌhế báu ꞌmá dam em ꞌhướng kin dú ꞌsớ song tuan dao ꞌhế ꞌcợn ꞌné, báu tốc tang em ꞌhướng ha. ꞌNọng té buôn té hăn hảy, té báu ꞌmí ꞌnặm ta đo lo hai ha sơi. ꞌNọ, ꞌsịn ꞌquá báu ꞌmen ải ha sư ꞌnọ. Dú chăm căn lai khắp ꞌva ô, ꞌcọ đảy em ơi khắp, ík khẹ ꞌnạ, dú lắc ꞌti ꞌmắn khắp ꞌnặng, ꞌnặng muôn hêng đơ, ải pha hơ, ải bua ꞌnọi, ꞌmạy pên pha hơ, ải sư đơ. Ải bua ơi, ꞌhế báu táu, ꞌhế báu dam em ꞌhướng ꞌhế ꞌcợn ꞌné, ꞌcốn phai báu ꞌmí phaư tai. Ải bua ơi, khăn ꞌnị ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌchí khắp pha ꞌmá hơ, ải bua kí khon ꞌnớ, khăn ꞌnị ꞌlẹo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, cắp bang ꞌhay bang ꞌná, báu sêng bam bang em ꞌhướng kin dú ꞌsớ song đơ lơi, báu dam em ꞌhướng, khăn ꞌnị ꞌlẹo, em ꞌhướng đoi thơng ꞌi lo, khăn ꞌnị ꞌlẹo, ꞌnọng ꞌchí khắp pha ꞌmá ải bua ꞌnọng ꞌnớ. Khăn ꞌnị ꞌlẹo, báu, báu ải bang ꞌhay bang ꞌná sưa. Bai căn ꞌnạ, bai. ꞌMướng té bang ꞌhay bang ꞌná sưa ꞌnớ, ải bua ơi, cọi ꞌhế báu táu, báu hảư em ꞌhướng ꞌcợn ꞌné, chu ꞌnặn ꞌmáu phao pay ꞌhệt săng ꞌnị ải bua ơi, sản tơ ꞌviạk lai. ꞌViạk ꞌhướn thôi lơ ꞌquá, sản tơ ꞌviạk ꞌhướn té hăn ꞌchí